สวนยางพี่น้องเอ้ย ฝนตกมาแต่เดือนนี้ทั้งเดือนเลยพี่น้องเอ้ย ตกทั้งวันตกทั้งคืน แล้งไปสักเดียวใจก็ตก แล้งเดียวใจก็ตก ยางก็ไม่ได้ตัด อะไรๆก็หมดเลยพี่น้องเอ้ย ทุกวันนี้ แต่สิ้นเดือนนี้ไปแล้ว ร้องไห้หาก็ไม่มีแล้วฝน ฝนตก ฝนตก ตกมาจริงๆ พี่น้องเอ้ย ตกแรง ตกได้ตกดี ทางบ้านพี่น้อง ฝนตกหรือยัง ถ้าไม่มีก็มาขอจากนี้ไป น้ำฝนน้ำอะไร มีแต่ฝนทั้งนั้นพี่น้องเอ้ย ตัดยางไว้ก็ไม่ได้กิน แมงจักจั่น ฝนตกแล้วจักจั่นออกพี่น้องเอ้ย ร้อง จักจั่น จักจั่น ร้อง เห็ดพี่น้องเอ้ย เห็ด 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 เห็ดน้ำหมาก เขาว่าเห็ดน้ำหมากเนี่ย เขาว่าเห็ดน้ำหมาก นี่ก็กินได้พี่น้องเอ้ย กินได้กัน เห็ดน้ำหมาก เห็ดน้ำหมาก เกิดไม่มาก ถ้าเกิดมากก็กินพี่น้องเอ้ย กินได้อร่อย เห็ดนี้ กินก็เห็ดโคนเลย กินมันก็เห็ดละโงก ตกมาให้หนัก ตกมาแล้วก็มันแล้งเองนะพี่น้องเนาะ ต้องแล้งสักวัน สวนก็รกหมดแล้วพี่น้องเอ้ย ฝนแล้งนู่นแหละ ตัดหลายสวนพี่น้องเอ้ย ยังตัดไม่ทัน ขอสวัสดีไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ